नमस्कार। अज्जै दी क्हानी दा नांऽ ऐ शिव मंदर। एह्दे लखारी न शंकर दास समनोतरा होर ते जिस कताबा च अʼऊं पढ़ा करना, एह्दा नांऽ ऐ चल मेरी ढोलकी टमका टं। आखदे न, राजा मालदेव हुंदे कोल इक झीर जाति दा नौकर हा। इक दिन ओह् अपने घर रुट्टी खा करदा हा। न्हाड़ी लाड़ी बी कश बैठी दी ही। लाड़ी दी नजर गासा पर पेई ते ओह् इक इल्लै गी उड़दी दिक्खियै हस्सी पेई। होरें हस्सने दा कारण पुच्छेआ ते उʼन गलाया जे सामने रुक्ख पर इक मोए दा सप्प पेदा ऐ। इल्ल उसी बार-बार चुक्कने दी कोशत करदी ऐ, पर ओह् भारा होने कारण चुक्की नेईं सका करदी। खसमै आखेआ, "एह्दे च हस्सने आह्ली केह्ड़ी गल्ल ऐ?" ते लाड़ी ने गलाया, "अज्ज मिगी अपने कुसै पिछले जन्मे दी याद आवा दी ऐ। महाभारत दे युद्धै दे समें अʼऊं बी इक इल्ल ही ते मोए दे जोधें दा मास नोची-नोची खंदी ही। इक दिन अर्जन दे तीर कन्नै कटोई दी कुसै दी जोधे दी बांह् गासै पर आई ते में उसी उत्थै गै थʼम्मी लैता। मिगी चबाऽ जन बझोआ जे एह् इल्ल इक सप्प बी नेईं चुक्की सका करदी।" उʼन फ्ही आखेआ, "योधे दी बांह् कन्नै इक सुन्ने दा बाजूबंद हा ते ओह्दे बिच इक बलौरी रंगै दा शिवलिंग जड़े दा हा। बांह् लेइयै अʼऊं अपने आह्लड़े पास्सै आवा दी ही ते विश्राम करने गित्तै रस्ते च इक बोह्ड़ी दे बूह्टे पर जाई बैठी। मेरे भार कन्नै बोह्ड़ी दा डाला त्रुट्टी गेआ ते बांह् बूह्टे हेठ तलाऽ च जाई पुज्जी। अʼऊं नराश होई दी अपने आह्लड़े उड्डी आई।" घरा आह्ले गी फ्ही बी सच्च नेईं बझोआ ते आखन लगा, "एह् सारी गल्ल मनघड़ंत ऐ।" लाड़ी ने आखेआ, "जे तुसेंगी किश शक्क बझोंदा ऐ तां तलाऽ खुदाओ, तुसेंगी शिवलिंग जड़े दा बाजूबंद जरूर थ्होग।" झीरे ने दूए दिन सारी गल्ल राजे गी सनाई। उसी बी बड़ा चबात लग्गा। उʼन मजूरें कशा तलाऽ गी खदाया ते उत्थुआं सच्चें गै बलौरी शिवलिंग जड़े दा बाजूबंद लब्भा। राजा झीरी पर बड़ा खुश होआ ते उसी मता सारा नाम-कराम दित्ता ते शिवलिंगे दे बारे च होर जानने दी इच्छा प्रगट कीती। झीरी ने गलाया जे महाराजा जी, तुस इस शिवलिंगे गी पालकी च पाइयै अग्गें-अग्गें चलदे जाओ। जित्थै पालकी दा भार मता होई जाग, उत्थै गै इस शिवलिंग दी प्रतिष्ठा कराइयै मंदर बनाई देना ऐ। उʼन फ्ही आखेआ, "जेह्ड़ा बी इस मंदरै च अपना पिछला जन्म जानने दी भावना कन्नै जाग, उसी ओह्दे पिछले जन्मे दा चित्तर साफ-साफ दिखाई देग।" राजा गी गल्ल मन-चित्त लग्गी ते ओह् सारे बजीर, दीवान पालकी कन्नै चली पे। इक थाह्र प्हाड़ी पर पालकी भारी होई गेई। राजा ने उत्थै गै मंदर बनाने दा हुकम दित्ता। शिवलिंग बलौरी हा, इस करियै उस थां दा नांऽ बलौर पेआ, जेह्ड़ा अज्ज बी जम्मू रियासतै च इक मशहूर कस्बा ऐ। दूरा-दूरा दे लोक शिवें दे दर्शन करन औंदे न। शनिवारें ते उत्थै मती गै भीड़ होंदी ऐ। मंदर त्यार होआ तां रानी ने बी शिवें दे दर्शन करने ते अपने पिछले जन्में दा हाल जानने दी इच्छा प्रगट कीती। इक बारी शिवरात्रि ओह् अपनी दासियें कन्नै मंदर आई। शिवें पर जल चाढ़दे उसी अपने मूंह् बांदरी दा लब्भा ते उसी अपना पिछला जन्म याद आया। रानी दा बांदरी दा मूंह् दिक्खियै दासियां हस्सी पेइयां। रानी जली-भुज्जी गेई ते उʼन शिवलिंगे गी फूकने दा जतन कीता। शिवलिंग ते नेईं फकोआ, पर आखदे न जे बलौरी रंग बदली गेआ।